Alii, me ng uaisei me a ungil el sueleb el mo er a rebek el chad er a Belau, me di denguu tia el techall el bo dosus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a Mesil Belau, me a rebek el mengeteklel Belau, me a rebek el chad er a Belau el ngar er a beluu er a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie, me ngar er a ikrel a beluu er a Belau er chelecha el sils. Me a rengud er chelecha el tutau, el kuk sebeched el ngar tia el obengkel a Speaker Anastacio, me a Delegate Sinsak, Delegate Telei, me a Delegate Umetaro. E dirrek el obengked a Vice President Mariur, me a Floor Leader Eldebechel, me a, oh, me a Delegate Gulibert. Me kede kmal mereng a sulel tir a ngar tia er chelecha el sils e ng kid a mo sain er sel bill el mo RPPL 11-39. Me a ua bo ksain er ngii, ng ua di soak el nguu a techall e msa techellel a mle introduce er tia el bill, el chetengakl el Delegate Timothy Sinsak, el kora mle leader er ngii me a rokui el delegates, el kora di meskid a kedeb el omesodel e dirrek el besterir a rechad er a Senate, e dirrek el mla er ngii a amendment er tir el mo er ngii, me kuk kldui ikel klemchir e merekong, e sulang. Sulang, President, e tirka el kmal ungil sueleb el eko er kau me a rebek el chad er kid a ngar tia er chelecha el mo sueleb. E tia el uldasu e President el kau a mo sain er ngii el mo llach er chelecha el taem a tia ulemuchel el kid a mle medengelii sel subsidy el sel 10 cents el mo er a 0 to 500 kilowatt. Ng di ng ua el kora a rechad er a PPUC a ulekiu a mle urerir, kede mlo soiseb er sel kuk beches el rate el dosaod er ngii el kmo DER. E kid a mle, a udoud a tilobed el mla er a eungel a FPAC. Ng ua a rechad er a llach a mlo omes er ngii, el uasei legally ineffective with the language in 11, tia kid el budget bill. So what we did, di mle amend er a tia el sei kid el section 22 er a tia el 2025 budget, el mo sisebii a DER er a chelsel. Mo sebechel a udoud er sel tuobed el mo er a sel subsidy el mo er a rechad er a Belau. Di ng ulekiu a ureor el obengterir a rechad er a Senate e President e ng tia kid el osisiu el bill e ng ua kldei el tekoi a milkedmokl. Kede mlo kongei er a sei kid el PPUC subsidy, el 10 cents, 0 to 500, e ng ngar er ngii a mle additional amendment el chad er a Senate a dirrek el lilechang. El kuk ua el blo lebeketeklii el uasei kede mo require a PPUC el mo ngar er ngii a ikel additional detail er a chelsel a bill el kid a soad el omes er sel tekoi er a cheluch me a tekoi er a IPP. Ng di se kmal bleketakl el subsidy er chelechang el uasei ng di mo er a diesel fuel. Plus, e President, e ng ngar er ngii sei kid el se er a ureor er a rechad er a Senate a kuk mlo sebechir el ngosukid el loia sei kid el kuk uldasu sel kirel sel additional udoud el mo olengeseu sel tekoi er a blai er a Hawaii el bo lousbech er ngii a smecher me ng mlo soiseb er a chelsel tia kid el osisiu el bill. E dirrek el osisiu el taem e ng kede mla er ngii a lilii a rechad er a Senate el dirrek el mo ngodechii sel sils er a sel fourth, tia el tekoi er a Thanksgiving, el mo sel Friday immediately after a Thanksgiving Day, sei a mo holiday. Kom mla sei kid a ikel meklou el tekoi el ngii a ngar er a chelsel tia el bill el ngii a rechad er a Belau a mo benefit el kirel. Ng di sel ta er a kot el klou el ngar er a chelsel tia el chad er a Belau a kirir el mo medengelii er a uasei tia sel sain el mo llach e ng retroactive sel subsidy el ngar er a chelsel el omuchel er a September 1st el mei er a chelecha el October. So, aike kid a kuk sebeched el kmo el kirel tiang. Ng di kemam a rechad er a Senate me a House a medengei el uasei ng mla er ngii a kuk urerir me a urerang. Ng di ki mle medengei el uasei a timing er tia el bill a mle klou a ultutelel el kirel sel ngeso el mo er a rechad er a beluu, as well as tia el tekoi er a Thanksgiving me a sei kid el udoud el mo er a Hawaii el kede medengei el uasei sel blai el kid a melatk el melai er ngii a orechudel a udoud el mo er ngii. Sei kid e President e kmal mesaul. Sulang. Me a lak di kmo tia el ulemuchel a Senators? Ng di on. Ia, mesulang President, me a ungil tutau el eko er kau me a tirka el kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad er a Belau. Mo sebechir el ngesii tia el program e ngak me a Floor Leader Eldebechel a ngar tiang el kuk, e President, me a President el mei el omtechei er a Senate. Me aki, me a di mo obengterir a rokui el Senators e dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er a House. Me kau el dirrek el mlo sebechem el dirrek el mlo part er tia kid el dedu, e ng mo sebechel el mekedmokl er tiang, me a ko se tia kid a ikel sel bo er ngii a differences, e ng kired el mo dmak el rokui a dedu el mo olsiich sel bo de arrive er ngii el mo sebechel el mo ungil er a rebek el chad me a rechad er a Belau. Me a ikel bla el bas a delegate, ike kid a ngchal sel tilak, a di sel udoud el mo er a sel, tia el referral house er a Hawaii, se kid a dirrek el kora kmal, di dirrek el mlo sebechel el, so, se ikel udoud el mo, dirrek el ngar er ngii el kora sel request el ua sel bo el exempt er a bidding, a dirrek el mlo sebechel el soiseb er tiang. Ngike kid el rokui el kuk ongtil me a ikel kuk concern er a Olbiil a mlo sebechir el mo dmak e arrive er tia kid el bill, me ak kmal di mereng a mo obengkel a President a Senate, me a Senate a bek el senator, se mereng a sulir a bek el chad, chad er a House, me a dirrek el obis er kau. Sulang, President. Okay. Thank you. Me a kot el ua ak kmal di mereng a sulir tirke el Speaker, me a rechad er a House, me a Vice President, me a re Senators, me a sulir a obengked. E kid a mera el mereng a sulir a mera el ua se ng mereched el action er kemiu. Me a dirk mle active, meskemiu example er tia el holiday. Me a dirk last week e kede mlo mes er a llach e find out el ua se tia el llach a medal el ua se ng ongeim el ureor. I mean, ongeua el ongeim el ureor. E mlo metik er ngii el ua se tia el chuk. Obis er a President, dimlak, kid a di omdasu el ua se tia di after a Thanksgiving, me doltobed a memo er a last year el ua se a family day a November 29. E merekong e mlo kired el correct er ngii me a mera el mereng a sulir el ua se tia el bill e Delegate Sinsak a mera el mo uai a kldei el, tia di el teblo el, me ng di ta, uai a kldei. Di subsidy er a dengki el make sure e tirke el chad el since September a le ua longir. September 1. September 1 er chelechang, me kede make sure e te nguu a ngeso el kirel a dengki er tir. E dirrek el osisiu el taem, e ng mla mo er ngii sel udoud, me sel appropriation, me sel kirel sel, oral sel blai el kirel a medical referral, of course, kede mla take care er tia el tekoi er a holiday. A di last el soak el mo dulii a se, bo el clear mo er a rechad er a beluu er a Belau, a se sel total subsidy el government er a beluu er a Belau a oltobed er ngii el kirel a dengki, ralm, me a sewer. Aike el mo dmak el rokui, e se diak el include er sel harau er ngii a national government el kirel a loan. A 2.9 million, almost a ngedei el million. Kom kora se ngar er ngii el me Florida. Me a le di ngar er a PGST el lmuut el mo er a rechad er a Belau. I think that's a klou el important er kid el mo medengei a se aika el udoud el collect a iosang, collect a government a dolab el mesiou er a rechad er a Belau. Me ng bai dirrek el soak el mo dulii a se kid a mo attend er a COP, which is in November. E a ta er aike el losaod a tekoi er a COP, tia el Conference on Climate Change, a ua se ng kired el eliminate a rokui el subsidies el mo er a fuel. Le kid a kired el olengesonges er a usbechel a diesel. So actually sel state er tia el bill e kid el ua se ng kmal di mo subsidize er a diesel. Ng ua le ua ngera a dongitakl er ngii el mo er a beluulechad el ua se kid a kired el mo merrob a usbechel aika el ngii a uchul e kede ruchorech el beluu. Me ng kede bai, a kuk di mes a klou el tia el udoud, Speaker, a se tia el bai dunguu el longasech a ududir a rechad el deruul a betok el udoud er a ikebengir, e tir el decide a se ng sorir el omechar a diesel, ng sorir el omechar a ngerang. Aika part er a di domes, as a bo dodak el oureor a mo merek er a November 5th, e de continue el omes aika el uchul e sel ua se ng sebeched el mekerang, Vice President, Florida me a Speaker. Kid a kmal di olengit er a klengeltengat me a budech el mo er a rebek el chad, e mo sain er tia el bill, e mereng a sulir a rechad er a beluu er a Belau er a understanding er tir. Ak medengei a se mle klou el tekoi el mer kid a se tia mle kora mo September e dimlak a subsidy. E di, dimlak a mlo ngesonges a udoud. Me a klou el mlo kora tekoi a se it's better late than never. Oi, me kede kmal olengit er a klou el reng e tia kid el tobedang er a PUC should be adjusting it this billing, uaisei? Okay. Kom kmal mesulang. Bla delegate a Ngerchelong. Soam el kmo kmeed me kede ngar er a siasing er a rokui. Oi. Vice mo kora. Oi, di ngii, ng kmal diak kumang, kmal diak. Oi. Elang first. First day. All Souls Day. November. November. November, Saturday. Okay. Delegate a Ngerchelong. Kiring e sa. President, President Legal. Yeah. Kom kmal mesulang. Mesulang, Vice President. Yeah, mesulang. Mesulang, Speaker. Oi.